Yang keduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Allah itu sudah mengatur rezeki kita. Berapa bulan mi ini perutmu? Baru 1 bulan. Kenapa besar sekali mi, anu? Ka hari-hari ki tubeless kan. Ayah, tadi malam lia' ka parakang. Ih, bagaimana ciri-cirina? Panjangi rambutna baru botak ki. Weh, sini dulu. Apa? Bukan ji parakang kutakuti, caranu ji bicara, anu. Masa panjangi rambutna baru botak ki? Ya, masuk no, Sitti. Ayah, mau ka makan buah, ngidam ka. Buah apa yang disuka? Buah hasil perkawinan kita nanti. Ka sudah maki kawin, Sitti, tu napalacci mako poeng. Mangga mo pale belikan ka, Ayah, yang rasa coklat ka. Tunggu mo pale, kubelikan ko di toko bangunan. Masuk mako di rumah, di luar banyak buaya darat. What? Hah? Siapa kamu? Saya adalah Power Ranger. Parakang, anu. Berarti kamu kuyang? Bilang parakang, anu. Weh, kalau di Makassar itu kuyang namanya, anu. Jangan banyak bicara, serahkan isi perutmu. Ya. Jangan sentuh aku! Jangan sentuh aku! Puas kamu? Apa puas? Tainnu 'nne kukanre. Tolong, tolong, ada perampok. Eh, parakang, tolong, tolong. Mending kabur. Kenapa ko, Sitti? Katanya parakang membunuh, ikau ji. Eh, parakang, eh, parakang, kurang ajar, ah. Ada parakang isap di pantatku. Jadi anak kita? Bukannya anak kita na isap, sayang. Terus apana ji na isap? Taingku ji nyu mangin ale na pasannaki. Keluar ko, keluar ko. Kutau' bilang ada ko di atas. Sotta, di atas ka bede', di bawah ka ini, anu. Jadi ndak mau betul, Bang? Sotta, bukan saya anu itu, weh. Oh no! Ini adalah jantungmu yang kuambil. Hahaha. Serahkan itu, aku tidak bisa hidup tanpa itu. Ka beha ji ini, anu. Cocok mi, susuku mi itu, isinya mi itu yang membesarkan aku sampai sekarang ini. Jadi mau jako toba'? Yang keduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Allah itu sudah mengatur rezeki kita. Bukan ji parakang kutakuti, anu. Iya, betul lah. Bukan ji parakang kutakuti, caranu ji bicara, anu. Iya. Bukan ji parakang ku